السلام علیکم سنگتاک۔ مست ئنا تینا زمان نا کہ ارے اسہ قصہ اس بنفنک۔ مست ئنا کہ ارے بندغ آتے ٹی دہن الو، داسہ ننا دادے کنا سبسکرائب کیرے سنگتاک۔ تو ہندنو زمان اس اسکہ، غریبی و ہچ و ہچڑا پیدا الوکہ کننگ کہ۔ تو گڑا اسہ نیاڑی بھاز پین جاگہ سے مُر شاغوک اسکہ، دانا ایلم پیشن آ یار کاو ایڑا بھی پاش کہ نوا گڑاس کنوکو مرے۔ تو داکان راہی مس ہنا، داکان ہناکہ پند کرسا ایڑا۔ تو وری ایڑ تا امر کرے مخلوق ءِ داہین گدریاس زرس نت ئنا مسس۔ ہندافتے داہین مخلوق ءِ ٹالیاسس، دافتے بیغاس داسہ جوڑیاسس، ننا مست ئنا براہوئیک پاریرہ شتی یعنی ہندا خاخر نا کہ ارے پوغ آتے ٹی جوڑیارہ تہ دادے کریرہ شتی ءِ۔ تو ہندا جوڑیا مائی تیار کرے تن، پوغ آتان کشا تہ ٹھپیا مش تے تہ کہ داسہ تخو تہ ٹھنڈا مرے، کننگ ٹی دہن کرے، نظر تہ تما کہ ایلم بننگ ٹی ءِ۔ حیران مس، داسہ ارغ ہندادے مخلوق ءِ ٹالیاٹ اندریکا کنوٹ تہ داسہ ایلم برے، امر کرے دادے ہم پچ اسے ٹی ویڑا کیرغ آن تینا کرے جند تہ توس۔ ہندا شتی نا زی آ توس۔ تو ای وری ہول نا ارغ اسکہ گرم انگا، ای ہندن زو ٹھنڈا بھی مفک۔ داسہ ہندن ہشیک تہ کیرغ نا سیدھا انگی مریک، سیدھا انگی مرسا کیک ایلم بس، سلام بیٹے وارے کرے، بخیر اٹ کرے، داسہ بش مفک کہ ایلم نا دوئے ہلپک۔ ہنداڑے جوڑ جوڑ کرے، ایلم ءِ بھی خبر تما کہ دا ارغ اس اسکہ کیرغ آن تیان کرے تن۔ تو ہرا داسہ کنے تو ایہن تفک تہ، لیکن دا بے بخت ءِ ہشیک تباہ کیک تن۔ تو ایلم بش مس، پائے ادی داسہ ای کاوہ، پائے دا کاسہ، پائے ہو اللہ مرتی تو نے دا گڑا ہنک۔ تو بجی مس توار کرے، سندھی زبان اٹ تینا توار کرے، پائے ادي ڏڪر سڪر لنگهي ويندو، ليڪن چڏن جي باهه نه ويندو۔ یعنی پائے ڈکال آک کلور ہنور، لیکن پنڈو نا داختے ہنو۔ تو ہڑسینگا ایلم الا ہنا، دا اوکا پدا بڑزا مس غریب ہشا بھی بھاز ارغ۔ تو اوکا پدا کم تہ دہنو زمانہ بینگنو اسکہ تو بین ئنا وجہ آن کرے، ہمو ہشنگ انگے کل ئے سہایا ڈھکیا ایلم آن ہمو کنگ، لیکن ہمونو گڑاس ہمونو سختو مسنو، نہ تہ او ایہن بندغ آک ارے عام ہندنو اسرہ کہ تینا زرے با نا باخوئے غریب آتو بشخارہ تسرہ تو کل اسہ رنگ اٹ الوسو۔ لیکن داسہ نا کہ دا زمانہ ٹی قدرتی دہنو سخت تو انسان جوڑیا اللہ پاک، کسی کس نا زی آ رحم بفک، لکھ آتا خواجہ مریک، کروڑ آتا ہنا سی آتا خواہنگ کہ ابا کنتو افک۔ ای وخت آ اف والا لفظ نن تو الوکہ، ہرا گڑا متو پائے کنتو گنج ءِ، برکت ءِ۔ ہندن پاریرہ۔ ڈکال مسکہ پائے اینخو نا ہنینو سال سے ڈکال آتا پن ءِ ہلتوسہ۔ داسہ پائے ابو اینخو بھلو ڈکال اسے۔ دا ننا مست ئنا زمانہ نا بندغ آتے ٹی دا الوکہ، ہندن اسرہ تو اللہ پاک اوفتے ہمون ایمان ءِ تا برجس تخاسس۔ بینے بھی سہارک، ملاسی ءِ سہارک، ہٹ دے متوکہ تا تینا گلہ ءِ بھی تتوسہ۔ داسہ حالت آک دادو کہ داسہ ہمو حالت آک تو بسنو، لیکن داسہ با بند مفک، ابوئے کینہ دا کینہ، ابوئے ننے دا گڑا ملپک، دا گڑا ملپک۔ تو داسہ دا بے صبری ہمو اوفتا وجہ آن کہ ارے بس ای کہ ننا مست ئنا کہ ارے بندغ آتے ٹی دہن الو۔ داسہ ننا دادے کنا سبسکرائب کیرے سنگتاک، انشاءاللہ زندگی مس ولدا ملون۔